Tĭng ndŭk ngăn du bông nau rêh, lah ur rdja ăn sai nkah tĭng ndŭk Kôranh Brah. Tơlah sai rdja ăn ur nkah tĭng ndŭk Kôranh Brah. Nếu một người chồng mình yếu đuối, xin người vợ hãy nhắc nhở chồng mình hãy theo Chúa. Tơlah kon rdja ăn mê̆ mbơ̆ nkah ăn tĭng ndŭk Kôranh Brah. Trong bài. Kon ta năp Brah Ndu, mông aơ, ơ Kôranh Brah, kon mâu hôm chalơi May ôh. Nar bơh kơi kon chalơi Kôranh Brah. Nar bơh kơi kon kơpah nau trŭnh mbơh sơm. Nar bơh kơi kon ngai ma May, mông aơ kon ton ta năp Brah Ndu, kon mâu hôm chalơi May ôh. He mbơh sơm, he plơ̆ ton tâm nuih nơm he. Ăn he njrăng, he uănh tay nau chroh he. Nar bơh kơi mâm he jêng, nar aơ mâm he jêng. Yor ma nau ngơi aơ, yor ma nau nti aơ, nau nkah aơ, lĕ rngôch he, ăn he geh nau chroh tĭng ndŭk Kôranh Brah ăp nar. He mbơh sơm ndrel. Ơ Mbơ̆.